Akbar, na punna rannuki teaki rannu ta'liwa-liwa, kantu rannua sanrapangji je'ne' nai' ri wattunna bari'basa, na naungja ri wattunna karueng. Nia' todong je'ne' ammatti, amminawang karru' purarinna, amminawang piraruna. Ri passimbangenna, nia' antu ikatte nikanaya ana', manggeta ammatta, ri sitaung, ri sitaungangang, ri pallappassang le'ba' allaloa, ri bulang riolo, ri subangi, ri subangiangang, nia' injaki sipamemeng Puang, anne kamma. Tenami ri matanta, tassalami ri paccinitta. Anne ammatta manggeta appasangi ri katte ri tau nabokoia, "E ana', teako bese-berekisi sari'battang, teako bese-berekisi pakkanturanna lanri barang-barang. E ana', jagai nikana sambayang, katutui nikana pangadakkang, lamungi nikana pangngali, patimbo nikana pa'mai' baji', amalkan akhlakul karimah ri dalam tallasa' allo-allonu, salama'ko lino, salama'ko ahira'." Sibukuang kana'na lapung amma' lapung mangge, nanabuang takabbere'na, napadongko' limana ri barambanna, la ilaha illallah, wallahu akbar, nia'mi muterang ri otta kasimbanganna Karaeng Allah subhanahu wa ta'ala. Anre matea kasikalimi nikana, nia' tong antu tau mate tallasa', ta tallasaki, lino napammantangi, nakamma naraka nakasia, kakanremo tasinrapi, care-care tabassoro nakanre katimbang, nala'bang ngaseng taua nalorre napataka dalona pirinna, na tena le'ba' nipambuangi kana, tena nikamatena pangngamaseanna, tena nipaccinikiangi. Anne nia'ja manggena, nia'ja amma'na, mingka tena barang-baranna, angngapami anjo kamase, tena mangge, tena amma'. Ri passimbangenna, ana'na anjanjai manggena, anciniki tau laya' lappasa' runrung sigadanga amma'na, nanakana ri bapa'na amma'na, "E bapa', e amma', angngapaki tamangea lappasa' make beru? Ikatte anne mami tamangea lappasa' make beru." Ka tena baju beruna. Anne lapung mange najanjang ana'na, nakida-kidang je'ne' matanna. Nanakana ri ana'na, "Sukkuruko ana', barang ammotereki taua, nanatanro tongki manna burasa'ja sisikko', manna burasa'ja siroko', manna ri passimbagenna tena rampa-rampana, tena daginna." Anre supaya nia'ja manggena, tena siagang amma'na, angngapami anjo kamase. Ri passimbangeta, paranta ana'-ana', nacini' parana ana'-ana' ri lolongang ri bangngena ri pasaraka ri subangi, ri subangiangang. Ammotere'mi ri balla'na, ammenteng ri birinna pasaraka, nanakere je'ne' matanna, nanapurusu' barambanna, ammotere' ri balla'na, nanatappoi amma'na, "E amma', angngapa je'ne' manggeku sallo kamma battu danggang? Kateaku battu danggang, katolingkamo ri anja, attutuki buttaya." Napisa'ringi lapong amma' ri passimbangenna, pa'risi' nyawana, simpung pa'maina, dinging-dinging pa'maina, dipattojiki kamase, nasaba' simpung pa'mai, accampuru' pangngamaseang. Angngapami anjo kamase? Tamamma', tamangge, tamania, kutangi nakamase-mase. Anne alloa, nia' tongi a'lappasa' rannu-rannu, sibengkoro' simpung pa'mai, antapesai urusu'na, angkere je'ne' matanna, ammai lompo napurusu' barambanna, nanakana ri nyawana, "O Karaeng, umbarang attallasa' injapa ammakku, manggeku, anrong tumallassukangku, nia' tonja ampaduduka, ambalianga pakeang beru. Anne kamma, nakanamamo ana'-ana' ibu kampung kasi-asi, apa paenga, kamma tosseng nakke sarengku, le'ba' tawaku, le'ba' payoku, battu ri Karaeng Allahu subhanahu wa ta'ala." La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Tau kammayami anne, siratang nipitu guri pangngamaseang, nitanroi passidakka, nibagei daging kurban anne alloa. Allahu akbar. Allahu akbar. Lompo tojeng Allah Ta'ala, ma'rupa-rupa bate-bate'na. Inaimo tau tasimpung pa'maina, inaimo ata talari je'ne' matanna, inaimo tau tapa'risi' nyawana, punna nau'rangi naruntu' nawa-nawa ri wattu le'ba' allaloa. Allahu akbar. Anne kamma, alloa ngerang pangngu'rangi, ri kamma-kammami nanagassing mangngu'rangi anaka ri pakkatona amma'na, anrong manggena, mangngu'rangi ri danniaria, ri kalimbu'na nene'na, toana siagang datona, nampa pia battu lannasa' ri passimbangenna, mangngu'rangi ri wattu le'ba' allaloa, la'bipa ia punna ri katallassanna, Niaki nanyukang arusu' kapa'risang, natappasang bombang kasusang, nabattuimi nakku' takkele-kele, ewa pammopporo' ri amma'na ri manggena. Le'ba'mi muterang ri kuburu'na kamma-kamma anne tinro mulana, apaji punna mutereki ri pallappassanganne, tau muteranga tau toana, amma'na anrong tumallassukanna, mangge tumanakkanna, teaki sengkai langsung mae ri kuburuka, nampa kisiarai kuburu'na, nasaba' umbarang nakkulle inja ambangung ri kuburu'na amma'ta siagang manggeta, masa' tasiami kasappungang anrakiki, appala' doang, appala' popporo', anraka bu'dungi, appala' pammopporo' ri ia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Lanrinnami, kukio' kisang kamma pakiongi bolonga pa'minasa ri kambe ngasenga, la'bipa ia ri batanna kalengku, anne alloa. Ri passimbangenna allo angngerang pangngurangi, la'bi pangngurangi se'rea baine bura'ne tuningena, mangngurangi ri bainenna ri dewasa le'ba' allaloa, mangngurangi ri bura'nenna dewasa le'ba' allaloa, gassing takisa'ringi ri kalenta tassungingi, angkarruki bija pammanakkanta, ana' parammata tallasatta bija pammanakkanta, niaki ri bori' mabellaya, manassa rumbai pajempa majarretta na bangka, a'baju'ni mata manakkutta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Lanrinnami sikontu andi'ku rungka-rungkaya, ajarki pangala pangai pakalli pajarre tena nibangka, jagai nakatutui kalenta, kikatutui siri' na bija pammanakkanta, siri'na kau baine-bainea. Nasaba' anne rewasa ri pa'jammanganta, jai tau lolo samajang-majang gappa kapanrakang, larroi punna nipasele, birisiki namoro-moro punna nipitangarri, agamussing menreng tau sulana, punna niajara' ri kabajikanga, abuttipi isseng kapanrakang ri batangkalenna, nampa bisa sassala' kale, ero' angngarru' natea lappasa' nyawana, lanrinnami, teako turuki kadoro'mu, kale'bakkanna ammumbai sassalalannu, na ikatte baine-bainea, jagai kalenta, ikatte mintu belo-belona lino, parammata intanna lino, parammata intanna jammaro'na le'roko, kipilari cari-caritaya, kipilari bicara dokoa, kipilari sicalla-callaya, ka gassing ia kajariang, awang napela, napattapiang, natarai, na ikatte ri passimbangenna umma' rupataua, tutuki ri passimbangenta, teroki natabakana, isaloba ni poko' kodo, naissenna bule'leng naung attalaka, ibangbulusu, ipau kodo, naitanraga, amintu dunggara, naibangbulusu alattui, anne kamma, anu tena parentang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na ikambe ngaseng anne tu ma'buttaya, ra'yaka, maeki nakimassing ambantu tu mapparentata, maeki nakimassing acciniki kabajikanna parasanganta, ambangung pamminasana bansata ri gau' labattua, kibantu anjamaki ri passimbangenna, korobang tonji antu arenna. Kabiasaya akkajariang, accallaji ngaseng, mingka tena le'ba' nabajikang, le'baka nicalla. Na ri sesena ikatte pamimping tu manna'galaka tappu' bicara. Ta'adeleki ri atorang, a'jari jarungki ri sikontu jama-jamanga, tu ma'buttaya, sangkammaji jarung panjai. Nagassing ri sumpaenga tena nannarusu' jarunga, anjo jarunga tayangi natippuru', na tena minaung bannang panjaika, ka bannang a'rutusa' nipake anjai. La syarika lak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Anne alloa, isuarri pa'nappassanta, siagang sambayang, siagang takabbere', siagang korobang. Korobang, nasaba' pannurukiang battu ri Nabita Ibrahim alaihissalam, ia le'baka nirampe ri Kitta' Samawi, la'bi pata'buki ri Al-Qur'anga. Falamma balagha sa'ya, qala ya bunayya inni ara fil manam, qala ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ri wattunnamo akkulle, lompo Ismail akkulle ambantui ruaya tunganakkana manggena Ibrahim, a'usaha ri tallasa'na, ti'ring Nabi Ibrahim, nisonna mami lalang tinrona, nipakacinikang tinro untu' ansamballe korobang ana'na. Apaji nakana ri ana'na Ismail, "E anakku, ikau intu bombonna tallasakku, pa'ringkungang pammaikku tannuarakke. E anakku Ibrahim, nasuro parentangka ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala ansamballeko, tangara' sa'beki, pikkiri' sa'beki, apa narapi' nawa-nawannu, antekamma pikkirannu." Na sikalinna nabangungang ulunna ana'na Ismail, na nakana ri manggena, "E manggeku, kigaukangi tettere' apa le'baka naparentangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Punna inakke mamo, insya Allah, nia' laloja ri bilanna tau masa'baraka." Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Saniasi paruruna, massing jarre'na ri pa'mai'na ia rua, manggena tarangga sela, ana'na tasengkarua, na narenreng molareng baremba ana'na, mange ri tampa' masinoa, ma'areng aribina, na napara'ba ana'na naung, na napadongko' kalewanna berang tarang sa'gi cilla, ri tompo' kallonna Ismail, sibukuang kana ana'na, nakana, "E manggeku, kisikkoki limangku siagang bangkengku, umbarammi pa'risi' kugasia, nakimmutara, kitongkoki matanta, kipase'lengi rupanta, ianamo kiciniki tappaku, nammumba pacceta, nammumba si'naya, na kita kipa'rupa parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anne bajungku nabassiki accera, teaki pappakacinikangi ammakku, umbarang lantang singkunna, na lantang pangngainna, lantang pangngu'ranginna, na pa'risi' nyawana, sibukuang kananna, na napijappui simata Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na parang kananna Allata'ala, na nabeso' kamate-mateana kalewanna, a'lattopi allante buku, akkossopi carana seraka attimbarrung, na nampa nasawang. Subhanallah, malanynyi kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malompomi Allata'ala, na sikali-kalinna napailla' matanna Nabi Ibrahim, napatoa naung rupanna ri tompo' kallonna ana'na, ternyata teaiji Ismail nagappa nakiri' kallonna. Ammentengi Ismail ri bageang kananna, nampa nakana, "E, ngapa natiako kupolo?" Ternyata battu malaekaka ansambei sikayu gibasa' malompo, "Wa fadainahu bidzibhin adzim." Na nisambemo Ismail siagang sikayu gibasa' malompo. "Wa tarakna fil akhirin, e Ibrahim, nakubolikangko areng baji'na, sa'genna mange tau ri bokoangta, sa'genna umma'nu ri kamma-kammaya anne nisuro anynyamballe korban." Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Ri kania' kana Nabi Ibrahim, biasaya rupa tau nikorobang, anne kamma nilo'loso'mi lanipasulu' nyawana rupataua, nisambemi siagang onta, sapi, bembe, yareka gibasa' nisuro polo. Angngalleki pappilajarang ilalanna angkanaya rupataua tena sikali-kali nakkulle nipasulu' cera'na, nakkulle nipasulu' nyawana battu ri rupataua. Apa battuanna? Angngapa naolo-olo nisuro samballe korobang? Sollanna nasipa'-sipa' olo-oloka, niaka a'rumung ri batangkalenta, apparomba pepe' pammanraki, appatimboa passidiakkang, angngancuruka passabaturukang, gi'gilika nasibaku, ngoaya nakella-kella, angngekkeseka bulu, angngekkeseka tamparang, angngekkeseka bulu, annambungi ri sumpaya kalobang, ia ngasemmi nipela ri wattunta akkorobang. Tu cara'deka, tu kalumanynyanga, tu kasia-sia, nisuro ngaseng akkorobang ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala.